Pian mati ko nanglang he. Achu ding ning thi ti ko. Yo, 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 hala ke. Pian lo theklong nang dak kedang. Hoi ko jirpo. Ning son atumo nangthan nang ho. Atumo la son ti ko ho. Anke apenan masi ane tun tang ho ko. Aman ke apiso theng pen nang eli abang ke. Ne, apenan ke han anke men-et lo. Chani tok tang nang phu. Apiso abang anke amek nanglang peng tang ho penan apha. Anke apenan abang ta ne piso aning ithilo pu chinilo tang anke. Tuvi pen ane cholongle si aning ithilo tang. Lasi pu tang anke. Ingjo jo ninat a-an kecholongle kethithe. Bai ko nang ta bida apei pu tang ko. Aman apiso abang athak kon thulo tang ke. Tok vok vok tok lam lam achat dini ke ne kecho thekthe. Kejoi amat si thekthe. Joi thekthe. Joi thekthe. Joi thekthe. Kejoiji amat si thekthe. Pu tang ko. Hei komarli, kopilo nangtum dak tok phrang chingki ke? Hei komarli, kopilo chingki nangtum ke? Kithi dong thi chok klip lo ma latum ya. Are, ahok ta ahok ma latum ya. Eko, thor eko. Tha eko, thor tha en. Nang abang. Thor nang den ma ko jirpo. Is, are, lapu lilo lo. Pine klem petik lilo. Pine babar bu van si, jap vir petik lo latum aphan la jo. Oi, elang. Rong sam kedam amun dudung ke ni rong sepon det lo jahu. Kali ho, lapu kali ho, lapu kali ti ho. Ne bek tarak bon pindet lo ne ke jirpo pusi ne kachinghon. Ne ne koyo. Kopilo nene, nene oyo, son son ajirpo kechok det lang.